Hallo, leewe Frind. Ekj sie hia jewast oppem Wajch un mie daut scheen, mie freit daut, daut ekj dän Heiljen Jeist hab. De Heilje Jeist, dee rät to mie. Wie Menschen horchen foaken nich, waut dee sajen well to ons. Wie ekj aul von räden, daut ekj sie jetauft worden en eene Jemeent, wua mie soo väakjemt, un de Leidaschoft uk blint es. Dee weeten nich, waut dee doonen. Väle Menschen loten sikj doa taufen, un soo aus mie daut väakjemt, de Leidaschoft selfst weet doa nich von aun, waut et soo rajcht to bedieden haft, de Taufe. Waut de Taufe soo rajcht to bedieden haft. Wiels de Menschen loten sikj taufen un läwen krakjt en daut schwiensche Läwen wieda, woo aus kjeene aundre Endelinj passieet. Aus nuscht passieet, daut Läwen krakjt soo wieda. Wiels de Leidaschoft nich kloa jenuach daut explainen, waut de Taufe soo rajcht to bedieden haft. Mien Frint, von die aula well ekj sajen, lot diene Leidaschoft mol too, go mol gaunz trigj un bu diene Jemeent selfst mol opp. Gaunz auleen, du auleen, en dien Hoat, du kjrichst ieescht Jesus Christus mol en diene Jemeent nenn. Un dan woa wie mol läwen, daut een rajchta Christ saul läwen. Soo, daut wie nich emol daut ieeschte brucken no de Prädja horchen, no de Jemeent horchen, un dan horchen, waut Jesus sajcht. Nä, wie woaren daut mol omdreien. Woa wie ieescht mol Jesus Christus horchen. Dan opp Menschen horchen, opp dee, dee du Vetruen hast, waut du weetst, waut du oprajchtich aus Christ läwen. Ekj wensch die Gott sienen Säajen. Bat daut näakjste Mol.